Ma'alob k'iin ti' tuláakale'ex, bix a beele'ex, wíinike'ex de jejeláas kaajile'ex. Pues way yano'on tu ka'atene', jach ki'imak ik óolo'on, ba'ax tumen, men ti' k yáax videono' jach ya'abkach wíinikile', jach ya'ab ts'áaj wíinik me gusta, jump'éel like wíinik. Bueno, pues way yano'one' mi ka'ano'on k seguirt túun yéetel ya'abkach, bueno, ik ts'áako'on xan teech u ya'abkach gracias, u yuum bo'otiki'. Men u cha'anko'one', de que yaan wíinko'obe' ku yilo'ob xan ik chan videono'. Yéetel xane' tu jeel ik video wa a k'áat ik a'alo'on a chan k'aaba' xane', te' página te' YouTube yaan jump'éel chan parte tu'ux ya'ak suscríbete, ka ts'áa clic te' chan ba'al je'elo'. Yo'osal beyo' tu jeel túune' ka ch'a'ik u chan foto. Ka ts'áa túun te' comentarios ku bin te' kaambalo'. Yéetel le ts'o'ok túune' tu jeel túun ik video túune' te' túun ku ya'ala'al a k'aaba', yo'osal beyo' yaan a wilik a k'aaba', jach máan chingone', chéen pues. Te' túun a wilik ke to'on xane' táan ik tomarkech en cuenta te' video, pues yo'osal a comentario, te'elo' u béeytal túun ik a'alik a k'aaba' tu jeel video completo. Way yano'on tu ka'atene', pues yo'olal to'one', yo'olal ik seguirko'on túune' yo'olal ik tsikbalko'on te'exe' bix u ya'ala'al beoritas e número tak yo'olal número 11, tak yo'olal 20. K'aja'an te'exe' te' video máanako' t'aana'an yo'olal tak bix u ya'ala'al yo'olal 1 tak 10. K'aja'an te'ex, ta kane'ex? In wa'ake' ta kane'ex, kexi' wa ta kane'ex. In wa'ake' tu kano'ob. Tu kano'ob, in wa'ake', porque ma'. Wa taak a edade'ex, wa taak a wa'alike'ex bix u ya'ala'ale', te' número béeytal xan a wa'alike'exe'. Leti' túune' ko'on tsool te'ex túun beoritase' bix u ya'ala'al, tak bix wa taak a wa'alike' yaan ten, tengo 19. Pues ora ken a kan bix u ya'ala'al ichil maaya número 19. Bix sáam ik a'alo'on te'exo', ora mi ko'on túun tsool te'ex bix u ya'ala'al, tanto bix u ts'íibta'al, bix u xo'okol ka'atene' números tak yo'olal 11, tak yo'olal número 20. Bueno, way yaan chan x-Candyo', ch'a'ab e número 11o'. A k'áate'ex bix u ya'ala'al, bix u ts'íibta'al, pues je'ela', jach máan fácil, táan a wilike'ex. K'aja'an te'exe' uno bix u ya'ala'ale' jun. E 10e' lajun, pues chéen leti' ken a much'kinte'exo', ku ya'ala'ale' 11. Jun lajun. Jun lajun. Bix u ya'ala'al, Candy? Jun lajun. Jun lajun, ma'alob. Te' yano'one' e 12 túuna', bix u ya'ala'al? Ka' lajun. Táan a wilike'ex bix sáam ik yáax a'alo'on te' 11, chéen ken a much'kinte'exe' bix u ya'ala'al dose', ka', ka'achij. Bueno, bix tik yáax e'esiko'on te' video táaniko'. 10e' lajun, pues chéen ken a much'kinte'ex ka'ateno', ka' lajun, pues bey u ya'ala'al 12. 13, jach máan séeb xan, óox lajun. Bix u ya'ala'al, Candy? A'al. Óox lajun. Óox lajun, ta wu'uye'ex? 13, óox lajun. Óox lajun, 13 añose'. Pinche Candy. U béeytal u ya'alik beya'. Je'ela'. U número yéetel u k'aaba', bix u ts'íibta'al tuláakal. 14. 14 bey xan u ts'íibta'alo', kan lajun, jach máan séeb. Jach fácil. Ma' talam u ts'íibta'ali'. Je' ku taal le 15, para los ku cumplirko'ob 15 añoso', way yaan e bix. Wa taak a wa'alike'ex bix u ya'ala'ale', jo' lajun. Tak ta recuerdo'ex a ts'íibtike'ex bey ich maaya. Yo'osal beyo' máax ma' u yojel e maaya yaan u k'áat teche' ba'ax e jo' lajuno', pues ka wa'alike' 15. Je'el túun ku taal le 16, jach ta'aytak náats'al. 16e' wak lajun, táan a wilike'ex. Ka wilike'exe', ma' ba'ax beya', ma' talam u ka'anal, jach máan séeb. Séeb ba'al. Wa taak a kanike', séeb ken a kane. Wa ma' taak a kanike', xáan ken a kane. De que ich p'áatal tu ya'al x-Candy, ¿no? Je'el bix sáam u ya'al le chan ch'úupala'. Beora túune' te' 17 kik na'aklo'on, jach ta'aytak k'uchlo'on tu xuul. 17 bix u ya'ala'al? Uk lajun. Táan a wilike'ex, jach ilawile'ex la'. 17. 17 a la vista. Exactamente. Taal túune' 18, 18, pues sáam, wa ts'o'ok a kanike'ex le número 8 bix u ya'ala'alo', waxako'. Pues bey u ya'ala'al le waxak lajun. Bey ken a much'kinte' le ka'ap'éela' ku ya'alike' 18. 19. Ta'ayt u k'uchul, ta'ayt u ts'o'okol. Ta'ayt u ts'o'okol. 19 túune' bolon lajun, bey u ya'ala'alo', tene' jach máan uts kin wa'alik, pues chéen como tene' 19 yaan tene', pues kin wa'alik tene' yaan tene' bolon lajun. Te' súutuk túuna', pues mi ka'ano'on a'al túun u ts'ook e número túuno', leti' número 20. Bix u ya'ala'al, Candy? Tu kan bix u xo'okol. Junk'aal. Junk'aal? Sáam u ya'al e chan x-Candya', junk'aal bin u ya'ala'al. Le viejoso' yaan ti'ob 20, bix tene' vieja, yaan ten 20 ja'ab. Leti' wale', tene' ma', tene' apenas chan paalen, mu'ukil ma' ten. Le tene' mina'an ten 20 ja'ab, tene' yaan ten 19 ja'ab. Ah, pues jach paalech. Tene' paalen. Te'ex túun wale', ma', tene' ma'. Chéen le túuno'. Bix tu ya'al x-Candye', sáam ts'o'ok le númeroso'obo', verdad, pues mu p'áatal to'one', pues nuka'aj ik bino'on túun, sáam k'uchuk u yoorail ik bin, sáam ts'o'ok le video. Y pues ma' p'atik a wilike'ex e video, yo'olal u p'áatal ta poole'ex. Jach ki'imak ik óolo'on úuchil ik e'esiko'on te'ex tak te' 1 tak yo'olal e número 20 túuno'. Pues ma' a wojle'exe' wa sáamal ka'abeje' máas ken a kaambale'ex ke to'on, pues ki'imak ik óolo'on wa beyo', pues yo'olal bey xano'. Je' tu'ux ken ilo'oneche' chéen ik t'aano'oneche' ich maaya, pues ich maaya t'aan xan ken a núuki to'on. Pues chéen túun lelo', tu jeel k'iin. Kanáant a ba'ex.